Ma chì fai? Una sciarpa, ùn si vede micca? Una sciarpa? Iè. Una sciarpa per quale? Hè una sciarpa per un amicu, tintu, t'hà u fretu, allora, eh. Ah, eccu. T'hai trovu un amicu? Iè. Ùn saria micca... Dimmi un pocu. Hè un amicu, ùn lu cunnosci micca, Ninetta, ùn ci hè micca capitu. Cumu, cumu, cumu? Dimmi à mè, à mè. Nò, nò. Cosa hè? Cosa hè? Aghju capitu. Cosa hai capitu? Tù capisci sempre tuttu. Iè, deve esse l'amicu di u me tintu fratellu. U to tintu fratellu, u tintu Ghjuacchinu, l'aghju sempre rispittatu. L'aghju sempre... Iè, ma fai a sciarpa pà u so amicu. È allora, u so amicu, è pà sta fà chì li facciu una sciarpa, micca cusì bella. Ah, iè. Vedi? Ùn ci hè micca troppu tavoni. È duve i tavoni? Duve i tavoni? Ah, hè vera chì senza spichjetti, s'è mettu i spichjetti, mettu da vede. Aspetta, una bella sciarpa, cusì aumentava. Ah, sai, mi fala sempre e pomme è fasgioli. Cumu l'aghju à ringrazià? Ùn aghju micca soldi pà fà lu rigalu. À mè ùn mi porta nulla. Ma, eh, ùn li dumandaraghju, sì mai, eh, casumai, chì voli chì ti dicissi, eiu, è bè, cusì, eh. U to fratellu, u to fratellu. Eh, ma chì credi ch'hè statu fidu incù mè, Ghjuacchinu? Ah, attenzione chì quì mi... Iè, ah, ma guarda, parlendu, parlendu, ci emu fattu, guarda, ci emu fattu. Ninetta, ti sè vulessa sò figliu, ùn hè micca pussibule, cos'hè? Aghju fattu una maglia quì, aiò. Aspetta, ti dà pena, oh. Eh, invichjemu, eh. Ah, chì poi, amicu mio. Induve hè u tempu, induve hè u tempu? Eh, ghjuventù, ghjuventù. Una volta mai più, Ninetta. Iè. Eh, ma fideghja chì tù m'hai fattu, m'hai fattu una carzetta. Nò, eiu, ah, nò, sò micca eiu, eh, sè tù. Ma fideghja, guarda, mettiti, mettiti un pede in u to vinu. Cumu mettimi un pede in u to vinu? Aspetta, ma quì, cos'hè? Oh, mamma. Oh, Ninetta, ùn hè micca cambiata, sempre listessa, nò? Tù, allora, Ninetta, cosa mi conti dipoi u tempu? Ah, à mè mi piace quandu sè tù chì conti. Eccu. Tù sorti, ùn sortu mai. Eh, t'aspettu. Tù ùn sorti mai, ma t'hai u telefonu dinù, eh? Ah, sì. Eh, eccu, ti piace à tè, mì? Ah, iè. Eh, ma Ninetta. È po avà mi serve un pocu di Facebook. Ah, Ninetta nantu à... Aiò, aiò, tù dì, ma Ninetta, tù cugnata Ninetta, nantu à faccia di becca, aiò, tù dì nò. Digià chì Cuncetta mi sà puzzu in paese. Nò, eiu ùn ci capiscu nunda quì drentu, ùn ci capiscu nunda. Ma dimmi un pocu, chì sò sti cosi, chì sò? Ah, sì, guarda, tutti, tutti, è amicu mè Pasqualone, incù a me figliana Lisetta, di Letta, l'altra volta aghju dettu, o Pasqualone, tuttu u fretu, ma a tinta hè brava, Pasqualone, ma a figliola, a me figliana. Eh, ùn hè micca finita a tinta, ogni tantu piglia u battellu biancu. Eh, allora hè andata, hà dettu, ma a muccia, ma a muccia, hà dettu chì ma a muccia, ma a muccia un cosu, ma a muccia i pezzi. Ma t'aghju cumpratu un paghju di... Iè, hè andata à cumprà i cacanoci. Ah. I cacanoci, sai quantu l'ani fattu pagà? 5 euro senza i diti, aiò, vedi, mì. Ah. Ninetta, aiò, contami una volta, tù sai cuntà. Cumencia tù, aiò. Nò, cumencia tù, Ninetta, aiò, aiò. Ah, và, femu cum'è zitelli, aiò, cumencia, cumencia. Allez. Sai, quand'eru chjuca, me babbu mi cuntava, c'eranu dui zitelli, a strada, è unu hà dettu: me mamma face u lupu. U lupu? Allora l'altru hà dettu: à mè, me minnanna a face megliu. Ma to minnanna? To minnanna a tinta, grazia chì... Allora hà dettu: voli vede chì me minnanna face u lupu? È i zitelli si ne vanu, è c'era a minnanna, a tinta vichjarella, è u zitellu s'appoghja à a minnanna è dice: o minnà, ti n'arricordi a to nozza, a to notte di nozza? È a minnanna: au! Allora, l'hai vista a me minnanna, eh? Sà fà u lupu. Ma allora, eh, ti rendi contu? Ah, bè, sai, ùn possu micca parlà incù sti denti. Certe volte ùn zippu. Eiu sò andata ind'u dentista, m'hà fattu una bella massera incù i denti. Ùn possu più parlà. Eh bè, eiu l'aghju messa, mi sò avvezza, eh. Allez, dì à tè. À mè, t'aghju da cuntà una storia vera. A sai in paese, t'arricordi di, cumu si chjamava, chì Catalina? Catalina, chì chjamava Catalina Spinaccioni. Ah, iè, iè, iè. Avà, a tinta cionca cum'è una campana. È l'altra volta hè andata à a messa, semu andati à a messa. È u preti, fà chì in paese si ne sò passati sti tempi quì affari, hà dettu: tutti quelli chì ani fattu piccati d'amore, chì vinissini à cunfissassi dopu à a messa. Senti u colpu, Catalina, cionca cum'è una campana, hà dettu à u figliolu di Ghjaseppu, hà dettu: chì hà dettu oghje u preti? È ellu, scherzosu, hà dettu: u preti hà dettu chì dopu à a messa ci sò bomboni à a menta. Aspetta! È a tinta s'hè detta: s'hà barrascatu calcosa, eh, s'hè detta megliu ch'andissi à vede u preti. È dopu à a messa, infilarati, certu, andavanu à cunfissassi, è u preti si vede affaccà à Catalina. Li dice: o zì, aiò, micca voi quantunque, à a vostra età. Hà dettu: comu? Aiò, aiò, ùn hè micca pussibule, à a vostra età. Hà dettu: ùn hè micca perchè mi manca un dente, ogni tantu mi succiu anch'eiu. O Ninetta, l'8 di dicembre, a festa di a nazione, oh là là là. Puru chì a ghjuventù mantinissi a so lingua, a so cultura, cum'ellu hà fattu Natale Luciani, o zì, ch'hà apartu a strada à sta ghjuventù, o ghjuventù, a lingua hè viva! È ci tocca à parlà! Eccu! Un caffè, aiò, Ninetta!